کیسے ہے؟ 1200۔ مال دیکھو، مال دیکھو، لے جاؤ۔ چھترپتی میں ہمارے پاس ہے۔ 1200، 1200۔ کیا بولتے ہیں؟ پہلے کاندے آپ اتنا معلوم نہیں ہو۔ سندر یاد نہیں ہے؟ ڈریگن 1400 ہے۔ وہ بیچ میں ڈریگن۔ سیب کیا ریٹ چل رہا ہے، سر؟ سیب، سیب 1000 روپیہ۔ اور سنترا؟ سنترا 1000 روپیہ، 1100 روپیہ۔ کتنے رہتے ہیں ایک ایک کیرٹ میں؟ 100 رہتا ہے، 108 رہتا ہے، 105 رہتا ہے۔ ہاں، سنترا؟ سنترا 88، 100، 72۔ شکریہ۔ 1100 دونوں اچھے ہیں۔ او بابا چلے گئے تھے، سنودھان لکھے نا۔ ہمارے امبیڈکر تو کتنا، 4 کلو۔ چار دے، چار، چار دے، چار، آٹھ دے، چار دے۔ ہاں، چلا، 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 چلا۔ چلا، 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 چلا۔ کیا مانا چاہیے نہیں؟ کاڑ، مارکیٹ کاڑ تو بھی۔ اے مال ریٹ رے بھائی۔ ہاں، چلا، چلا، چلا۔ چلا، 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 چلا۔ خربوز والے، خربوز والے، خربوز والے۔ 12 کاڑ، 12 کاڑ، 12۔ بسم الله الرحمن الرحيم. آ، چلا، چلا، چلا۔ خربوز والے، خربوز والے، خربوز والے۔ دیا، چلا، دیا، چلا، دیا، چلا۔ یہ کاٹ دیا۔ یہ کاٹ، کاٹ دے، بڑی کو ہمارے۔ 12 دیا کیا ان کو؟ 12 دے، 12۔ 12 دے، 12، فریدا کو۔ استاد لینا پلا۔ بڑا، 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 بڑا بھائی، استاد لینا۔ 12 کاڑ دو۔ او بھائی۔ چاٹ والے 10 وے۔ ہاں۔ اے، دراکشی لے لے رے۔ سکندر، دراکشی لے لے۔ پیسے نہیں دیے گا نا۔ بھائی لے۔